Усар тетклһнә шин объектмуд тосхлһна, шинрүллһнә, яслһна төрмүдин тускар Әрәсән тосхлтын болн ЖКХ-н министрин дарук Юрий Гордеев Хальмг Таңһчин правительствин гешүдлә күүндвр тогтав. 2020–24-гч җилмүдт таңһчин социальн-экономическ делгрлтин зураг җирһлд тохраҗ, Элстин канализацин цеврллһнә тосхлтс яслһна белдврин көдлмш кегдҗәнә. Харһлтын йовудт «Цевр усн» федеральн төсвин немр мөңгәр Целинн, Яшалтан, Үстин районар объектмуд тосхгдхмн. Дәкәд болхла Элстд тосх ус цеврлдг станцин болн хотл балһсиг усар теткдг объектмудыг немр мөңгәр тетклһнә төрмүд бас хәләгдв. Энүгәр Элстд бәәх 100 миңһн һар улсиг таслл уга усар тетклһнә керг бүтхмн. Сарпан психоневрологическ интернатд һол корпусин ясврин көдлмш төгсв гиҗ Хальмг Таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министр зәңглв. Социальн учрежденин шинрүлгдсн бәәрниг министр Марина Ользятиева хәләв. Ясврин көдлмшин йовудт терзмүд сольгдв, ора яслһна көдлмш кегдв, электр күчнә суңһуг сольгдв, түләнә систем ясгдв, ордг болн дотр үүд сольгдв. Унтдг өрәст линолеум болн түүмрин зәңг өгдг оборудовань сольгдв. Бийән уһадг болн санитарн кабинетмүдт шин сантехник, унтдг өрәст шин ордуд болн талдан чигн шин инвентарь хулдҗ авгдв. Ясгдсн олна өрәд шин телевизормуд болн мебель бәәнә. 2002-гч җил тосхсн шин унтдг корпуст 120 күн багтна. Туула сарин 1 шинәс авн күн болһн авсн алвна декларац өгх кампань эклв. 2021-гч җил авсн оруһин тускар эврән өлг-эд хулдсн, эн дунд көлг, үлгүрт, 3 җил эдлврт эс бәәсн болхла, өлг-эдән нәәмдлһнд өгсн, белг өөрхн элгн-саднасн, өрк-бүлин гешүдәс эс авсн болхла болн талдан чигн оруһас кемр алв эс өгсн болхла, өгх болҗана. Авсн оруг алвна органд одл уга Әрәсән ФНС-ин сайтын алв өгдг эврә кабинетт сервис олзлҗ өгч болҗана. 2021-гч җил эврә кабинет олзлҗ региона алвна органмудт 3-НДФЛ янзар 60 миңһн һар декларац орҗ ирсмн. Эннь цуг өгсн декларацин 54 процент болв. 3-НДФЛ янзар өгдг декларациг 2022-гч җилин хөн сарин 4 күртл өгх кергтә. НДФЛ-ар алвнас социальн, өлг-эдин, гер хулдҗ авсн болн инвестиционн авх мөңгиг авхар бәәх улст деер заасн цаг орхш. Иим улс декларациг җилин эргцд ямаран чигн цагла өгч чадҗана. Алвниг давҗах җилин така сарин 15 күртл өгх кергтә. Алв өгх эврә кабинетүр орхин төлә МФЦ-н офист эс гиҗ бәәх һазрин алвна органд эврә документтаһан ирх кергтә. Хальмгин сурһульчнр нәәрүлҗ бичлһнә ашлвр көдлмш күцәв. Энүг бичсн сурһульч ЕГЭ өгх зөв авна. Кемр нәәрүлҗ бичлһнә көдлмшиг сәәнәр күцәсн болхла, энүг ик сурһульд орсн кемлә тоод авна. Эн көдлмш медрл, келнә делгрлт, ухаллһн болн иргчдән оютн болх сурһульчин медрлиг үнлнә. Тогтсн му эпидемиологическ бәәдләс иштә нәәрүлҗ бичлһн бар сарин 1 шинәс авн лу сарин 2-т сольгдсмн. Сурһульчнр эврә ухан-тоолвран искусствин, күүнә дотр ухана болн нань чигн төрмүдәр медүлсмн. Ашлвр көдлмш күцәҗәх ормд онц оньг әәмшг уга бәәдлд тусхагдсмн. Цуг керг-үүлдвр санитарн саглгч неквр бәрҗ күцәгдв. Кемр му темдг авсн болхла, эс гиҗ ямаран нег зөвтә учрар эс ирсн болхла, талдан заасн өдрмүдт эн көдлмшиг кеҗ болҗана. Ашиг сурһульчнр лу сарин хойрдгч өрәлд медҗ чадҗана. Хальмгт 485 күн ковид-19 гемәр гемнв, 104 күн эдгәд больницас һарв. Давсн хонгин эргцд һурвн күн хорв. Инфекционн больницд 418 күн кевтнә. Эднәс 10 күн күндәр гемнҗәнә, тавнь ИВЛ аппаратар эмнүлҗәнә. Гертән 10724 күн бәәнә. Гемнҗәх цаглаһан кергтә эмин рецепт авх улс эврә документсан балһсна поликлиникин регистратурт үлдәҗ чадҗана. Рецепт бичүлсн хөөн энүг эврә участксин эмчин сүүчт җиңнүлҗ авч чадҗана, эс гиҗ 4-00-30 телефоһар җиңнүлҗ медҗ болҗана. Дәкәд болхла ОРВИ гемәр гемнҗәх бәәдлтә улс балһсна поликлиникин 27-гч проездин 7-гч герт бәәх филиалд ковид-19-нә тест кеҗ чадҗана. Өдгә цагт вирусн инфекцәр гемнҗәх әмтнә һоллгч фильтр-бокс 6-гч микрорайонд бәәнә. Цуг сурврмудыг 4-00-30 эс гиҗ 122 телефоһар тәвҗ чадҗанат. Хальмгин пенсионермүд эн сарас авн 8,6 процент өссн пенсь авч чадҗана. Лу сарин пенсьлә хамдан туула сар авх индексацин мөңг бас авхмн. Цуг мөңгн автоматическ немгдхмн. Пенсин көрңгүр ирх керг уга гиҗ региона заллт зәңглҗәнә. Эс көдлҗәх 30 сай һар пенсионермүдин пенсь 8,6 процент өсв. Эннь Росстатин тооһар 2021-гч җилин инфляцяс ик гиҗ тоолгдҗана. Туула сарин 1 шинәс авн мөңгн 5,9 процент өссмн. Лу сарин 1 шинәс авн федеральн законд орсн хүврлтәр немр 8,6 процент немгдв. Ут тоодан Хальмгт 66,5 пенсионермүд бәәнә. Урдас кесн тооһар эднәс 49 миңһнь эс көдлдг улс болҗана. Дундлад пенсь 1181 арслң 9 деншгт өсхмн. Болв өссн мөңгнә кемҗән авчах пенсяс тогтна. Энүнд көдлсн җилмүд, авч йовсн җалв, өгсн страховой мөңгн, эврә пенсин коэффициент, кемр өгсн страховой мөңгн ик болсн болхла, немҗәх мөңгнә кемҗән бас бичкн болшго. Цаһан Амнд буйнч седклтә әмтн хурлын гелңд гер тосхҗана. Өдгә цагт Үстин района цутхлңд 90-гч җилмүдт тосхгдсн хурл көдлҗәнә. Энүг урднь церглҗ йовсн Түгмүд һавҗин бәәсн герин өөр тосхсмн. Ода шар шаҗна авъясмудыг Җинпа Гьяцо бәрҗәнә. Җил хооран Цаһан Амна хурлур энүг Хальмгин Шаҗн лам Тэло Тулку Ринпоче илгәсмн. Урднь Җинпа Гьяцо цутхлң хурлд церглҗ йовсмн. Җинпа Гьяцод бәәрн сүзгч әмтн дөң болна. Волонтер Айса Джимбеевин келсәр, одахн Цаһан Амнахн гер тосхлһна керг эклв. Эврән үүлддг отрядмуд эврә үүлдврән 10 һар җил давулҗ йовна. Өдгә цагт волонтерск ниицәнд 50 шаху сурһульчнр орна. Эдн нурһлҗ «Алтн цаг» баһчудын җисәнә шунмһар орлцачнр болҗана. Эдн бәәрн хурлын эргндк болн олна һазр хураҗ дөң болна. Гем тарҗасн цагла сурһульчнр медәтә болн эрмдгтә улст нөкд болсмн. Октябрьск районд район тогтад 45 җил болсн байрин темдгин марһан төгсв. Ут тоодан жюри 10 көдлмш хәләв. Төсвсиг района администрацин, эрдм-сурһулин, ветеранмудын советин элчнрәс тогтсн бүрдәгч комитет үнлв. Аштнь марһана дииләч Наталья Менкеева болв. Энүнә зург иргч өөнин керг-үүлдврмүдт, марһаст олзлгдхмн. Дәкәд болхла сувенирн кегдлмүдт олзлгдхмн.